ଦେଖୁନ୍। ସୂର୍ଯ୍ୟ କିରଣ ଫେଲ୍ ହେ। ଦେଖିବ, ସୂର୍ଯ୍ୟ କିରଣ ଫେଲ୍ ହେ। ମୁଇଁ ଯେତେ କଲର ଆନେ, ଯାହା ବି କଲର ଆନେ। ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ଦିନ ଆନମି, 3-4 ଦିନ ପରେ ଆନା ରହେ। ନାଇଁ ରହେବା। ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେ। ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେ। ମାନେ ଆପଣ ମାନେ ମାର୍କେଟ ଘିନୁଛନ୍, ଟିକେ ଦେଖି ଚାହିଁକି ଘିନବେ। ସାତ ଘରି, ନ ଘରି। ହେ ରେଟ୍ ରେ ବିକି ଦଉଛନ୍। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଫେର୍ ଥରେ ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ବ୍ଲଗ ଭିଡିଓରେ ବହୁତ ବହୁତ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ। ଜୁହାର ଆଜ୍ଞା, ଜୁହାର। ଜୁହାର। ଦିହି ପାଇନ୍ କେନ୍ତା ଅଛେ ଆଜ୍ଞା? ବହୁତ ବଢିଆ। ଦେଖୁନ୍, 230 ରୁ ମୁଇଁ କେଭେ ଭିଡିଓ ନାଇଁ ଦେଖୁଥିଲି। ଆମେ ବି କରୁଛୁଁ, ଟାଇମ ଟେବୁଲ ନାଇଁ ହେବାର। ବର୍ଷେ ଉପରେ ହେଇଗଲା। ଆମେ ବି କରୁଛୁଁ ଯେ ଟାଇମ ଟେବୁଲ ନାଇଁ ହେଇପାରବାର। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଫିର୍ ବି ସାମ୍ପଲ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏଥି ଲାଗି ଦେଖଉଛେଁ, ଆମନୁ ବହୁତ ଷ୍ଟକ୍ ଅଛି, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରବାର। ଆଚ୍ଛା। ଇଟା ଇନୁ ଦେଖଉଛୁଁ, ଆଉ ଆର ଦୁକାନେ ଜାଗା ବି ସ୍ପେସ୍ ହେବା, ଆମେ ଦିନ ବେଲା ବି ବଢିଆ ଭିଡିଓ କରି ପାରମା, ଦୁଇ ତିନିଟା ରୁମ୍ ଅଛି। ସବୁବେଲେ ଛୋଟ, ସବୁ କିଛିର ଭିଡିଓ କରି ପାରମା। ସାର୍ଟ ନୁ ମାନେ A ଟୁ Z ସବୁଥିରେ ଅପଡେଟ୍ ମିଲବା। ଭିଡିଓ। ଇଟା ଟାଇମ ନା ହେବାର, ଘରେ ଭିଡିଓ କରବାର ଲାଗି ଦିନ ବେଲେ ଟାଇମ ନା ହେବାର। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦେଖାମା ଲହରୀ। 230 ଟଙ୍କାରୁ ଆରମ୍ଭ ଅଛି ଆମର। ଆଚ୍ଛା। ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦେଖଉଛେଁ, ବାକି ଷ୍ଟକ୍ ବହୁତ ଅଛି। ଏ ସବୁଥିର କଲର ଅପସନ୍ ମିଲବା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ବୁଟି ହେଲା। ଇଟା ଗୁଟେ ବୁଟି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପେପର ଡିଜାଇନ ହେଲା। ଆଚ୍ଛା। ଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଇ ସବୁ ଆଜ୍ଞା 230? ଇଟା 230 ରୁ ନେଇକରି, ଆଚ୍ଛା, ଇଟା 300 ଅଛି। ଇଟା 280 ଅଛି। ଇଟା 300 ଅଛି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 280 ଅଛି। ଇଟା 350 ଅଛି। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା। ଇଟା 350 ଅଛି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁଟେ ଜିନିଷଟେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ସବେ ସୁଟ ପିସ୍ ରେ ଦେଖାସନ୍, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଥାନ ରେ ଦେଖେଇଛୁଁ। ଆରେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଇ ସବୁ ଜିନିଷ ଇ ସବୁ ପୁରା ମାନେ କମ୍ପ୍ଲିଟ ସେଟ୍ ରେ ଦେଖିଥିବେ। ହଁ, କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ନୁ ଥାନ ଅଛି। ଥାନ ଅଛି। ମାତ୍ର 350 ଟଙ୍କା। 350। ଯଦି ଆପଣ ମାନେ ଇଟା ସେଟ୍ କରି ନେବେ, ଆହୁରି ଶସ୍ତାରେ ପାଇଯିବେ ଆପଣ ମାନେ। ଆଜ୍ଞା। 350, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବି 350। 350। ଆଜ୍ଞା କର୍ନୁ ସେଟ୍ କରି ନଉନ୍, ଆହୁରି ଶସ୍ତାରେ ପାଇବେ। ଇଟା ବି 350, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତେ ଭେରାଇଟି ମାନେ ଆମନୁ ଯେନ୍ଟା ଦେଖାଲି, ଭେରାଇଟି ବହୁତ ଅଛି, ଆମେ ଭିଡିଓ କେ ନା ପାରବା ବୋଲି କିଛି ସାମ୍ପଲ ଦେଖେଇ ଦେଇଛେଁ। ଯେ ଯଦି ଘରକେ ଆଇବେ ବୋଲେ ଦେଖି ପାରବେ। ଏଛେନ୍ ମୂଲ କରମା 650 ଟଙ୍କାରୁ ଆରମ୍ଭ। ଆଚ୍ଛା, 1500 ତକ୍। ହଁ। ଠିକ୍। ଦେଖୁନ୍, 650 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖିଲେ? 650 ଟଙ୍କା। 650। ଇତାର କଲର ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, 650 ଟଙ୍କା। ବଢିଆ, ବଢିଆ, ବଢିଆ। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 650 ଟଙ୍କା। ଆଚ୍ଛା। ଇଟା ତ ସରି ଯାଇଥିଲା। ହଁ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗୁଟା ଗୁଟା ଥାନ ହେଇଛି, ଦେଖୁନ୍। ଦୁଇଟା କଲର। ଦୁଇଟା କଲର, ନାଇଁ କେଁ? ଇତାର ବି ଚାଲିଛି କଲର ସେଟିଂ। କାମ ସବୁ ଚାଲିଛି। କଲର ସେଟିଂ ଚାଲବା ଦୁକାନ ଜାଗା ହେଲେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 650 ଟଙ୍କା। ଆଚ୍ଛା। ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ସପଟା। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 650। ଦେଖୁନ୍, ରୟାଲ ବ୍ଲୁ ରେ କେତେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛି। କଲର ଦେଖୁନ୍, 650। ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ କଲେକ୍ସନ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍, 650। ଆରେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ। ପାଞ୍ଚଟା କଲର ହେଇଗଲା। ଦେଖୁନ୍, 650। ଆରେ ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତେ ଭେରାଇଟି ମାନେ ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଟିକେ ନା କରି ପାରବା ତ ଭିଡିଓ ବୋଲି ଟିକେ ନା ଦେଖି ପାରବାର। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବି 650। ଦେଖୁନ୍। ଆଚ୍ଛା। ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ ରେ ଅଛି ଇଟା। ପୁରା ପୁରି ଡିଫରେଣ୍ଟ ରହୁଛି, ପୁରା ପୁରି ଡିଫରେଣ୍ଟ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଘର ଟେରାକୋଟା ରେ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର 650। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା, ହେଇ ସେମ୍ ରେଟ୍ ରେ? ସେମ୍ ରେଟ୍ ହେ। ଆଚ୍ଛା। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 650 ରେ। ଦେଖୁନ୍, ତ ଇ ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ପର ମିଟର ହିସାବେ ବତା ହଉଛି। ଇଟା ବି 650 ରେ। ଇ ସବୁ କିଛି ଭେରାଇଟି ଯେତେ ଦେଖଉଛେଁ, ଆଜ୍ଞା, ସେ ଦୁକାନେ ଆମର ଦୁକାନଟା ରେଡି ହେଇଗଲେ ଗୁଟା ଗୁଟା ଥାନ ମାଗଲେ ବି ଆମେ ଦେଇ ପାରମା। ଗୁଟା ଗୁଟା ଥାନ ମାଗଲେ ବି ଦେଇ ପାରମା। ଯୁଗେଇ ପାରବେ। କାଏଁ ଯେ ଜାଗା ନା ହେବାର ବୋଲି ଟିକେ ଆମେ କିଛି କରି ନା ପାରବାର। ହେଥିଲାଗି ବର୍ଷେ ହେଲା ନା ତକଲିଫ ଚାଲିଛେ। ତକଲିଫ ଚାଲିଛେ, ବର୍ଷେ ହେଇଗଲା। ବର୍ଷେ ହେଇଗଲା। ଆସନ୍ତା ଦୀପାବଲି 2 ଦିନ ଥିଲା, ମୁଇଁ ଦୁକାନ କେ ଘର କେ ଶିଫ୍ଟ କରିଛେ। ଏଟା ଦୀପାବଲି 2 ଦିନ ଥିବା, ୟା ତ ଦୀପାବଲି 2 ଦିନ ପରେ ଶିଫ୍ଟ କରମି। ଶୁଭ ଦିନ ଦେଖିକିରି। ହଁ, ମାନେ ଦିନ ବାର ଦେଖିକିରି ନୂଆ ଦୁକାନଟା ଓପନିଂ କରମା। ହଁ, ହଁ। ତାର ଡେଟ୍ ଟା ଫିକ୍ସ ନୁହେଁ ହୁଏ। ନୁହେଁ ହୁଏ। ଦେଖମା ଯେନ୍ଟା, ମାନେ ଇଟା ସବୁ ତ ଘର ବନାବାର ମିସ୍ତ୍ରୀ ଉପରେ ରହିଲା କଥା। ହଁ, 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 ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି 650। 650। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍। 650। ଦେଖୁନ୍। ଆରେ ବାହ, ଇଟା ଗୁଟେ ନୂଆ, ନୂଆ। ଏଇଟା ୟୁନିଫର୍ମ କଲେ ବି ବହୁତ ବଢିଆ। ବଢିଆ ଲାଗବା, ଇଟା ଗୁଟେ ନୂଆ ଦେଖବାକେ ମିଲଲା। ଦେଖୁନ୍, 650। ଇତାର ସାତ ଆଠଟା କଲର ମିଲିଯିବା। ମିଲିଯିବା। ମିଲିଯିବା, ଏଛେନ୍ ଇ ସବୁ ଦେଖାମି ସାତଟା କଲର, ବାକିଟା ରହିଯିବା। ଲଙ୍ଗ ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍। ଭିଡିଓଟା ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା। 650, ଦେଖୁନ୍। 650। 650। ଦେଖି ପାରୁଛନ୍? ଅରେଞ୍ଜ ରେ ବି 650। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଅରେଞ୍ଜ ରେ 650। 650। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲାଲ ରେ ଠିକରି ଡିଜାଇନ ଅଛି, ଏଇଟା ବି 650। 650। ଦେଖିଲେ? ଏନ୍ତେ ଡିଜାଇନ ମାନେ ବହୁତ ଭରି ରହିଛେ। ଏଛେନ୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ଦେଖାମା, ଏଛେନ୍ 700 ରୁ ଆରମ୍ଭ କରମା। ଆଚ୍ଛା। ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କା। ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ଷ୍ଟାର ସପଟା। ଦେଖି ପାରୁଛନ୍? ମାନେ ହ୍ୱାଇଟ ରେ, ଯେନ୍ଟା କି ଢିଲା ଢିଲି ସବୁ ବନେଇ ହେବା। ଇତାର ବି ଡିଜାଇନ ମାନେ ଟିକେ ଟିକେ ଚେଞ୍ଜ ହେସି। ଜୁଆନ ମାନେ ପିନ୍ଧୁନ୍ କି ବୟସ୍କିଆ ପିନ୍ଧୁନ୍। ଗୁଟା ଥାନ ଅଛି। ଗୁଟା ଥାନ। ଏଟା ବି ଗୁଟା ଥାନ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଆଚ୍ଛା। ଆମର ହପ୍ତାକୁ ଦିନେ ବୋଲି ନା ନ, ଆମର ମଝି ମଝିରେ ବି ଆଉଥିସି। ଲୋକର ବୁଧବାର କି ବୁଧବାର ଆସି, ଆମର ହପ୍ତାକୁ ଚାରି ଥର ପାଞ୍ଚ ଥର। ଯେଭେ ମନ କଲେ ତେଭେ ଆସୁଛି ବୋଲ। ଦେଖୁନ୍, ଆଚ୍ଛା। ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। 700 ଟଙ୍କା। ଆପଣ ମାନେ ସର୍ଟ ଢିଲା ବନଉନ୍ କି ଲଙ୍ଗ ଢିଲା ବନଉନ୍, ସବୁ କିଛି ବନେଇ ହେବା। ବ୍ଲେଜର ବନଉନ୍, ମସ୍ତ ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। ମୟୂରୀ ଚୁଲ ପ୍ୟାଟର୍ନ ପଡିଛେ। ହଁ, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପରଭା ଡିଜାଇନ ହେ। 700 ଟଙ୍କା। ଏ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଛୋଟ ଛୋଟ ପରଭା ପଡିଛେ ଦେଖୁନ୍। ହେନୁ ଭେରାଇଟି ବହୁତ ବଢାମା, କାରଣ ଜାଗା ବି ବଢବା ବେଲେ ଭେରାଇଟି ବି ବଢବା। ବଢବା। ରେଡିମେଡ ଉପରେ, ଅବଭିୟସଲି ବଢବା ହିଁ ବଢବା। ରେଡିମେଡ ଉପରେ ବି ଫୁଲ ଭେରାଇଟି ରଖମା। ପୁରା ଛୋଟ ନୁ ନେଇକି ବଡ ତକ ସାର୍ଟ, ଢିଲା, ଜ୍ୟାକେଟ ଫ୍ୟାକେଟ ଯାହା ଖୋଜବେ ମିଲବା। ସବୁ ମିଲବା, ଅଲ୍ ଟୋଟାଲ। ଟୋଟାଲ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। ଆଚ୍ଛା, ଆଉ ଦିନାଦୁ ୱେଟ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। ଆପଣ ମାନେ ଯାହା ଖୋଜବେ ତାହା ନେଇକିରି ଯିବେ ଆଜ୍ଞାକର ଷ୍ଟୋର ରୁ। ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗଲା ପୁତଲି। ତ ହେଲାନ, ଦୁଇ ହପ୍ତା ହେଲା, ଦୁଇ ଥର ହେଲାନ 700 ଟଙ୍କା ଭିଡିଓ ହଉଛେ। ରେଟ ମାନେ ବି ବହୁତ ବଢି ଗଲାନ କପଡ଼ାର। ଆଚ୍ଛା। 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍। 700 ଟଙ୍କା। ଆଗ ଗଦା ଗଦା ଆନୁଥିଲୁ। ଏନ୍ ଟିକେ ରେଟ ବି ବଢିଛେ। ଆଉ ତାପରେ ଦଶହରା ଦଶହରୀ ଲାଗି କାମ ମାନେ ନାଇଁ ହେବାର ବୋଲି ଟିକେ ମାଲ ନାଇଁ ମିଲବାର। ଆଚ୍ଛା। ତାପରେ ଦଶହରା ଦୀପାବଲି। ଇ ଦିନାଦୁ ଇ ଅସୁବିଧାଟା ରହେବା। କଲର କମ୍ବିନେସନ। ତାପରେ ଦେଖାମା କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦୁଇଟା ହେଲା। ଏଇଟା ବ୍ଲାକ୍ ଗୋଟେ, ତିନିଟା। ଇହାଦେ ଟିକେ ବୁନା ବୁନି ପ୍ରଡକ୍ସନ ଟିକେ ସ୍ଲୋ ଚାଲିଛେ। ସମସ୍ତଙ୍କର କୁନୁଆ ପାତି, ଏଇଟା ସେଟା ତିହାର ବାହାର ଲାଗି ଟିକେ। ସବୁ ନାନୀ ବହେନ ତ ମା ଘର ଦଶହରା ଛୁଟି ମନେଇ। ଦେଖୁନ୍, ତିନିଟା କଲର। ଦେଖୁନ୍, ଚାରିଟା କଲର। ଚାରିଟା କଲର ହେଇଗଲା। ପାଞ୍ଚଟା କଲର। ପାଞ୍ଚଟା କଲର ହେଇଗଲା। ମାତ୍ର 700 ଟଙ୍କା। 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ଟା ମନ କରବେ, ଯେ ଯେନ୍ଟା ନେବେ, ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରିକି ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠଉନ୍। ଦେଇ ପାରମା। ପର ମିଟର 700। 700 ଟଙ୍କା। ଏଥର ଆଗକେ ବଢମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଟେରାକୋଟା। ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଇ ଗୋଲ୍ଡେନ କଲରଟା ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ, ଡବଲ କଲର ରେ। ଏ ଡବଲ ପୁତଲି ରେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। ଇତାର ବି ଥିଲା, ଏଲିନା ର ହେ। ଏଲିନା ର ହେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ମାନେ ଭଲସେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏଲିନା ଡ୍ରେସ ସେଟ୍। ଭୁଲି ଗଲି, ଏଲିନା ଥାନ ଅଛେ। ଥାନ ଅଛେ। ଲେକିନ କେନ୍ ଭିତରେ ରହିଯାଇଛି। ରହିଯାଇଛି। ଆଚ୍ଛା। ଇଟା ଏଲିନା ହେ। ହଁ। ଯଦି ଯେ ଚାହବୁ ନେବାର ଲାଗି, ହଁ, ଆମକୁ କଲ କରବେ, ଆମେ ଫଟୋ ଦେଇଦେମା। ଆଚ୍ଛା, ସେ ବ୍ଲାକ୍ ରେଡ୍ ର ଷ୍ଟକ୍ ଅଛେ ଆଜ୍ଞା? ଅଛେ। ଅଛେ? ଆସିଛି, ଆସିଛି। ଥାନ ବି ଆସିଛି। ସ୍କେଲ ସେଟିଂ ହେଇଛି, କଟିଂ ହେଇଛି। କଟିଂ ବି ହେଇଛି। ଟିକେ ହଁ, ସେଟ୍ କଟିଂ ହେଇଛି। ଆଚ୍ଛା। ଟିକେ ଷ୍ଟକ୍ ଟା ରହିଛି, କେନ୍ ଜାଗା ନୁ ଅଛି ଏଲିନା। ସେନା ତ ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ କେତେ ପଡି ରହିଛି। ପୁରା ଜତଖତିଆ ହେଇକି ପଡି ରହିଛି। ଏ ଭିତରେ ଥାନ ବହୁତ ଷ୍ଟକ୍ ଅଛି। ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଆସୁନ୍। ଥାନ ବହୁତ ଷ୍ଟକ୍ ଅଛି। ଆରେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। ଆରେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସାରା ଅଛି। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଗୋଟେ ବଢିଆ ଲାଗୁଛି। 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଏଲିନା। ଏଲିନା କହିଲି ଯେ ମୋର ତ ସୋର। ବ୍ଲାକ୍ କଲର ନାଇଁ କି? ବହୁତ ଷ୍ଟକ୍ ଅଛି ଥାନ। ମୁଇଁ ଦେଖେଇ ନା ପାରବାର। ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଲିନା ଡ୍ରେସ ସେଟ୍। ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ରହୁଛି। ଡ୍ରେସ ସେଟ୍ ନୁହେଁ, ଥାନ ହେ। ଥାନ ହେ। ଥାନ ହେ। ସେଟ୍ ବି ହେଇ ପାରବା। ସେଟ୍ ବି ହେଇ ପାରବା। ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ରହୁଛି। ଆଉ ସେ ବହୁତ ଥାନ ଷ୍ଟକ୍ ଅଛି, ଆମେ ପୁରା ଭିତରେ ଭରିକି ରଖିଦିଏ। ଭରି ରଖିଛନ୍। 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଏତ୍କି ଦେଖାଲି ନା ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଦେଖାମି ବେଲେ ବହୁତ ଏଇଟା ହେଇଯିବା, ଲଙ୍ଗ ହେଇଯିବା। ଲଙ୍ଗ ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖି ପାରୁଛନ୍ କଲେକ୍ସନ। ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଘର ଟେରାକୋଟାରେ। ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ସାଏଁ ସାଏଁ ଅର୍ଡର ଦଉନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଯେ ଯେନ୍ଟା ନେବେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରୁନ୍। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ଆଜ୍ଞା କହି ଦଉଛେଁ। ଗ୍ରାହକ ମାନେ ବହୁତ କହୁଛନ୍, ଫୋନ କଲେ କରିକି ବି କହୁଛନ୍, ଆଉ ଘରୁ ବି ରିଟର୍ନ ଯାଉଛନ୍। ଏଥିଲାଗି ଆମେ ଆଜ୍ଞା ଦେଖଉଛୁଁ ଭିଡିଓ। ଆଜି ହେଲା କେତେ ତାରିଖ ହେଲା? 11। 11। ଆପଣ ଆଏବେ ଆଜ୍ଞା 15 ଦିନ, 20 ଦିନ ପରେ ଆଏବେ ଆଜ୍ଞା ଇ କପଡ଼ା ଦେଖେଇ ଦେବେ ଫଟୋ, ଅନ୍ୟାନ୍ୟ କଲେ ଆମେ କାଁ କରିପାରମା? ଆମେ ଯେନ୍ ଦିନ ଭିଡିଓ କରୁ, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 4ରୁ 5 ଦିନ ଭିତରେ ସବୁ କପଡ଼ା ସରି ଯାଏସି। ସରି ଯାଏସି। ହଁ, ଥିସି କେନ୍ତା, କେନ୍ଟା ମିଟରେ ଥିବା, କେନ୍ଟା ଅଧା ମିଟର ଥିବା, କେନ୍ଟା 1.5 ମିଟର ଥିବା। ଆପଣ 2.5 ମିଟର ମାଗଲେ ଆମେ ଦେଇ ନା ପାରବାର୍। ଆଉ ଗ୍ରାହକ ଆଇକରି କହିକି ଯାଉଛନ୍ କି ଆଜ୍ଞା ଆପଣ ଦେଖଉଛନ୍ ଭିଡିଓରେ ଆଉ ଜିନିଷ ଘରକେ ଆଇଲେ କେନ୍ତା ନାଇଁ ଦେବାର୍। ବେଶ, ବେଶ। ତ ଆପଣମାନେ ଇ ଜିନିଷଟା ଭଲସେ ବୁଝି ପାରିଥିବେ। ଏଛେନ୍ କାଣା ହଉଛେ, ଆମର ଭିଡିଓର ଟିକେ ଟାଇମ ଟେବୁଲ ନାଇଁନ। କାଏଁ ବେଲେ ଘରେ ଏନ୍ତା ଅସୁବିଧା ହଉଛେ ଯେ ଆମେ ଟିକେ ଟାଇମ ଟେବୁଲ ଭିଡିଓ ନାଇଁ କରବାର୍। ପୁରା ଡେ ବାଇ ଚାର୍ଟ ବନାମି କି କେନ୍ ଦିନ କେନ୍ ଭିଡିଓ କରମି। ଆରେ ବାହ, ଫୁଲ ଅପଡେଟ ରହୁନ୍ ଆଜ୍ଞାକର ସାଙ୍ଗେ। ଚ୍ୟାନେଲ ରେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। କାଏଁ ବେଲେ ଏଥି ଆମେ ଟାଇମ ନାଇଁ ହେବାର୍, ଯେଭେ ଯେନ୍ଟା କରି ପାରିଲୁ, ସେଟିଂ ନାଇଁନ ବୋଲି ଆମେ କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଦୁକାନ ରେ ଗୁଟେ ପୁରା ଚାର୍ଟ ବନାମି ଆଉ ଭିଡିଓ ରେ ବି ଦେଖେଇଦେମି ଚାର୍ଟ, ଲିଫଲେଟ ପୁରା, କି ଆଜ୍ଞା ହେ ଡେଟ ରେ ହେ ଜିନିଷଟା ଅପଡେଟ ମିଲବା। ବଢିଆ। ବେଲେ ଗ୍ରାହକ ବି ତାର ମାନେ ଟିକେ ରହି ପାରବେ ଜାନକାରୀ କି ଇ ତାରିଖ ରେ ସାର୍ଟିଂ ମାନେ ଥାନ ର ଭିଡିଓ ହେବା ବେଲେ ସେମାନେ ବି ଥିବେ। ହେ ଟାଇମ ରେ ଆଉ କହି ନା ପାରନା କି ଆମେ କପଡ଼ା ନା ପାଇ ପାରବା। ସେଇ ହିସାବ ରେ ଆମେ ଯଦି ଆପଣ ମାନେ ଅପଡେଟ ନାଇଁ ରହେବେ, ହେଲା କରବେ, ତ ଆଜ୍ଞାକର କଲେକ୍ସନ ପାଇବାଟା ମୁସ୍କିଲ ହେଇଯିବା। ନାଇଁ ବି ରହେବା। ଆଉ କମେଣ୍ଟ ରେ କହୁଛନ୍, ଆଉ ଫୋନ, ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ବହୁତ ମେସେଜ ଆସୁଛେ, କହୁଛନ୍ ଆଜ୍ଞା କପଡ଼ା ଯେନ୍ଟା ପଚରାଲେ ନାନ, ବେଲେ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା ଆମେ ତ ଆନୁଛୁ ଯେନ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ନା ଆନବାର୍। ଗୁଟେ ଥାନ 10 ମିଟର କି 11 ମିଟର କି ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ 12 ମିଟର। 12 ମିଟର। ଆଉ ଦେଖୁଛନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ ରେ ଲକ୍ଷ ଲକ୍ଷ ଲୋକ। ବେଲେ ଆଜ୍ଞା ଜଣେ ଦୁଇ ତିନି ଜଣ ନେଲେ ତ ଥାନ ସରିଗଲା। ସରି ଯାଉଛି। ସେନୁ ବି ସୁଟ ବି କଟି ଯାଉଛି। ତାର ବାଦେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍, ହଁ, ପାୱାର ଲୁମ୍ ନୁହେଁ ଯେ ମାନେ ହଜାର ହଜାର ମିଟର ବାହାରି ଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇ ଥାନ କେ ଆଜ୍ଞା ଗୁଟେ ଆନଲା ପରେ ଫେର 15 ଦିନ ପରେ ଗୁଟେ ଆଇବା। 15 ଦିନେ ଗୁଟେ ଥାନ ବାହାରିବା, ତ ଭାବୁନ୍ କେତେ ଲିମିଟେଡ ଷ୍ଟକ୍ ରହୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 700 ଟଙ୍କା ଆସୁଛେ, ପାନ ପତର ଡିଜାଇନ ରେ। ଏଇଟା ଦୁଇଟା କଲର ହଉଛେ। ଦୁଇଟା। ଏଇଟା ବି ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହଉଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ କହିଦେଲି ଏଛେନ୍। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ବୁଝିବେ, କାଇଁ ନାଇଁ ବୁଝିବେ? ଦେଖୁନ୍। ଅସୁବିଧାଟା ଜଣାଲେ କାଇଁ ନାଇଁ ବୁଝିବେ? 700 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଯେ ବି ଅର୍ଡର କରବାକେ ଚାହୁଁଛନ୍ କି ଯେନ୍ ମାନେ ବି ପାଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍, ଟିକେ ଆମର୍ ଭିଡିଓ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ, ଲାଇକ୍ କରି କରି ସେୟାର କରିଦେବେ, ବେଲେ ଆପଣ ବି ସବୁବେଲେ ଆମର୍ ଭିଡିଓ ପହଞ୍ଚି ପାରବା ସବୁବେଲେ। ହଁ, ଘିନି ପାରବେ ସବୁଠାନୁ ପହେଲା। ଦେଖୁନ୍। ସେ ହିସାବରେ ଆପଣ ବି ଟିକେ ଦେଖିକି ରହିବେ ବେଲେ ଆପଣ କପଡ଼ା ପାଇ ପାରବେ। ପାଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା। 700 ଟଙ୍କା। ଏଟାର ଆଜ୍ଞା ଛଅ ସାତଟା କଲର ଅଛି। ଛଅ ସାତଟା କଲର। ବର୍ତ୍ତମାନ ନାଇଁନ, ସବୁ ଚାଲିଛେ କାମ। କାମ ଚାଲିଛେ। ଦେଖାମା ସେଇନୁ। ଅପଡେଟ ରହିବେ ତ ଆପଣ ମାନେ ସବୁ କିଛି ଘିନି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କା। ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ। ଦେଖୁନ୍, ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, 700 ଟଙ୍କାରେ ପୁରା ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଥାନ ମାନେ। କାହିଁ ଖୁଜି ଯିବାର ଦରକାର ନାଇଁନ, ଆସୁନ୍ ସମ୍ବଲପୁର ପ୍ରିୟଙ୍କା ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ କେ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, 700। ସେ ଦୁକାନେ ଆଜ୍ଞା ପୁରା ଫୁଲ ଗ୍ରୁପ ସେଟିଂ ହେବା। ଫୁଲ ଗ୍ରୁପ ସେଟିଂ ହେବା। ଥାନ ହେବା, ସବୁଥିରେ ଫଟୋ ଉଠା ହେବା। ଆଉ ପୁରା ଗ୍ରୁପ ରେ ଦିଆଯିବା। ଯେ ଯେନ୍ଟା ନେବେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କହିପାରବେ। ଗ୍ରୁପ ରେ ନମ୍ବର ବି ଦେମା, ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ନମ୍ବର ଅଲଗ ରହେବା ଇନୁ, କଲିଂ ନମ୍ବର ଅଲଗ ରହେବା। ଇନୁ ଗୁଟେ ହେଇଯାଇଛେ ବୋଲି ଆମେ କାହାର କିଛି ଦେଖି ବି ନାଇଁ ପାରବା। ମେନ୍ ଅସୁବିଧାଟା ହଉଛି ଆଜ୍ଞା ହେଇଟା। କାହେଲେ ସେନୁ ଗୁଟେ ଅନଲାଇନ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ଅଲଗ ରହେବା, କଲିଂ ଅଲଗ ରହେବା। ଯେ ଯେନ୍ଟା ପଠାଲେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ରିଜଲ୍ଟ ମିଲବା। ମେସେଜ, ହଁ। ମେସେଜ ମିଲବା। ସେଥିଲାଗି ଷ୍ଟାଫ ବି ସେପାରେଟ ରହିବେ। ଷ୍ଟାଫ ବି ସେପାରେଟ ରହିବେ। ବେଲେ ଆଜ୍ଞା ଆମେ ଅନଲାଇନ ରେ ବଢିଆ କାମ କରି ପାରମା। କରି ପାରମା, ଶାନ୍ତି ହିସାବେ। ଦେଖୁନ୍, ଇନୁ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଗୋଡ଼ ବୁଲାବାର ଜାଗା ନାଇନ। ପୁରା ପୁରି। ଦେଖୁନ୍, ଆଜ୍ଞା ଘରେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ କଞ୍ଜେଷ୍ଟେଡ ଜାଗାରେ ଠିଆ ହେଇଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କେତେ କଞ୍ଜେଷ୍ଟେଡ ଜାଗାରେ ଅଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ସି ଆଡ଼େ ଜାଗା ନାଇନ ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ସି ଆଡ଼େ ଜାଗା ନାଇନ। ଆଜ୍ଞା, ଫଟୋ ଉଠେଇକି ଦଉନ୍ କଲେ ବି ଆମେ ମନା କରୁଛୁଁ ଡାଇରେକ୍ଟ କି ଆମେ ଆଜ୍ଞା ଦେଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଆଉ ଆଠ ଦିନ ପରେ କହିବେ ନା ଆଜ୍ଞା, ଗୁଟେ ଫଟୋ କହିଲେ ଆଜ୍ଞା, ପୁରା ଫୁଲ ଫଟୋ ଯିବା ସବୁ। ଗୁଟେ ବଟନ ଦବାଲେ ନା, ହଁ, ସବୁ ଥାନ ଯିବା, ରେଟ୍ ସାଙ୍ଗେ। ଖାଲି ସୁଇଚ ଦବାଲେ ହେଲା। ସବୁ ସେଟିଂ ଚାଲିଛି। ଚାଲିଛି, ଚାଲିଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700, ଡବଲ ପୁତଲିର। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି 700 ଟଙ୍କା, ମେହେନ୍ଦି କଲର। ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ସେଟିଂ ଚାଲିଛି। ଖାଲି ଟିକେ ଆରମ୍ଭଟା ହେଇଯାଉ। ଆରମ୍ଭଟା ହେଇଯାଉ। ତାପରେ ଘାଏ ଭିଜିଟ କରବେ। ଆର୍ ଦିନାଦୁ ୱେଟ କରୁନ୍, ତାର ବାଦେ ଭିଜିଟ କରବେ, ଜାନବେ ପ୍ରିୟଙ୍କା ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମର ସର୍ଭିସ କେନ୍ତା। ଦେଖୁନ୍। 700 ଟଙ୍କା। 700 ପର ମିଟର। ପର ମିଟର। ଦେଖୁନ୍। ଆରେ ରେ, ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସୁନା ବଲବେ ଆପଣ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍। ଘରି ଘରି ଡିଜାଇନ ହଉଛେ। ଏଟା 850 ଟଙ୍କା ଏ। ଏଟା ପଛେ ଦେଖାମା, 850 ଟଙ୍କା ଲାଇନ ଅଲଗ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା 800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ସପ୍ତା ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କା। ସପ୍ତା ଥାଇକରି। ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କା। ଆଜ୍ଞା, ସପ୍ତା ଥାଇକରି। ମାତ୍ର 800। ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ତା ଥାଇକରି 800। ଦେଖୁନ୍, ମଧୁପୁରୀ 800। ମଧୁପୁରୀ 800। ଏଟାର ବି ସବୁ କଲର ସେଟ। ଏଟା ଲାଗିଗଲା ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍, 800। ଲାଗିଗଲା ଆପଣ ମାନଙ୍କର ଲାଗି 800 କଲେକ୍ସନ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, 800। 800। ଦେଖୁନ୍, ଡିଜାଇନ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କାମ ମାନେ ହେଇଛେ। ଆର୍ ରେଟ କେ ବି ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କା ଥି ବହୁତ ବାରି କାମ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, 800। 800। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କାରେ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ହେ। ପୁରା 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ। 800 ରେ। ଦେଖିପାରିଲେ ଆପଣ ମାନେ? ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଭରି ରହିଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବାରି କାମ ଅଛି ସୁମତି କଲର ରେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବାରି କାମ ହେଇଛେ, 800 ଟଙ୍କା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କା। ବଢିଆ। ଏଟା ତ ଆଜ୍ଞା ଆମର ସବୁଦିନର ପ୍ରଡକ୍ଟ ହେ। ଆପଣଙ୍କର ଘରୁଆ କଲେକ୍ସନ। ହଁ, ନିଜରଟା ହେ। ନିଜରଟା। 800। 800। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏକ ନା? ହଁ। ଏଟା ଯେତେ କଲର ଅଛି ସବୁ ଆସବା ସେନକେ। ଆଚ୍ଛା, ଦେଖୁନ୍, 800। ମାନେ ଆପଣ ମାନେ ସମ୍ବଲପୁରୀର କେନ୍ସି ଜାଗାରେ ବି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଚାଲିଛେ, ଇ କଲେକ୍ସନ ପକ୍କା ଦେଖବେ। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଇତାର କଲର ସେଟିଂ ପୁରା ରଖମି। ପୁରା ରଖବେ। ସବୁ କଲର ସେଟିଂ ଚାଲିଛି। ପୁରା। 800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ବିଗେଷ୍ଟ ଗୁଦାମ ହେବାକେ ଯାଉଛେ ଆଜ୍ଞା। ଦେଖୁନ୍, 800। ହୋଲସେଲ ବି ହେବା, ରିଟେଲ ବି ହେବା। ଦୁଇଟା ହେବା। ଖାଲି ଟିକେ ପେସେନ୍ସ ଦରକାର ଆଉ କମ ସେ କମ 15 ଦିନ। 15 ଦିନ। ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କା ମିଟର ଦେଖୁନ୍, ତିନିଟା କଲର। ଏଟା ବି 800 ଟଙ୍କା ମିଟର। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ତ ଆଜ୍ଞା କାଣା କହେମି, ତାର କାହାନୀ ହେଇଗଲାନ। ଥରେ ଥରେ ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚଟା ଥାନ ହଉଛି, ଚାରି ଚାରିଟା ଗୁଟେ ହପ୍ତା ଥି। ଗୁଟେ ହପ୍ତାରେ ଚାରି ଚାରି ପାଞ୍ଚ ପାଞ୍ଚଟା ଥାନ ଆସୁଛି। ଫେର୍ ବି ନାଇଁ ପୁରବାର। ଫେର୍ ବି ନାଇଁ ପୁରବାର। ରେଟ କେ ବି ଦେଖୁନ୍, 800 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। 800 ଟଙ୍କା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ପୁରବାର ନା। ଜିନିଷ ବି ହେନ୍ତା ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍। 800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, କଲର କମ୍ବିନେସନ। ଦେଖୁନ୍। କାହାକେ ଟିକେ ଲାଇଟ କଲର ଦରକାର, କାହାକେ ଟିକେ ଡିପ୍ କଲର ଦରକାର। ଆଚ୍ଛା, ଯାହା ଯେନ୍ତା ଚଏସ୍ ହେବା ନେଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୁଟେ 800 ରେ ରହିଛେ। ଦେଖୁନ୍, 800। ହେଲା, ଏଛେନ୍ ଦେଖାମା 850 ରେ। ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଛେନ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲା 850 ଟଙ୍କା। ଆଚ୍ଛା। ଆର୍ ଡିଜାଇନଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ୟୁନିକ୍ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଜୁମ୍ ଆଉଟ୍ କରିନେମା। 850 ଦେଖୁନ୍। 850 ଆଜ୍ଞା। ଆଜ୍ଞା। 850। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି 850। ଦେଖୁନ୍, 3D ପ୍ୟାଟର୍ନ ହେ, କିନ୍ତୁ 850। 850। ଦେଖୁନ୍। ଠିକ୍। ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, ଏଟା ପୁରା ଅଫିସିଆଲି, ପୁରା ଜେଣ୍ଟେଲ। ପୁରା ଜେଣ୍ଟେଲ। ହଁ। ଯେ ଯଦି ଇତାର ସୁଟ ପିସ୍ ନେବାର କେ ଚାହୁଁଛନ୍ ବେଲେ ଫଟୋ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରି ଦେବେ। ଆଚ୍ଛା। ଆମେ ଇତାର ପୁରା ଫୁଲ ସେଟ୍ ଟା ଦେମା। ଆହା, ଡ୍ରେସ ସେଟ୍ ଇତାର ଅଛି? ଅଛି, ଇତାର ବି ହେଇପାରବା। ଆଚ୍ଛା, ଇତାର ବି ହେଇପାରବା? ଆମର ସବୁ ସେଟିଂ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ସେପାରେଟ ଥାନ ଦରକାର ତ ଥାନ ମିଲବା, ଆଉ ଇ ଥାନ ରେ ଯଦି ଡ୍ରେସ ସେଟ୍ ଦରକାର ତ ଡ୍ରେସ ସେଟ୍ ବି ମିଲବା। ବହୁତ ଜଣ ଅଫିସିଆଲି ପୁରା ଜେଣ୍ଟେଲ ଖୋଜୁଥିସନ୍। 850 ଟଙ୍କା ମିଟର ହେ। ସେ ହିସାବରେ ଯେନ୍ଟା କାଲକୁଲେସନ ହେବା, ହିସାବରେ କହିପାରମା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବି 850 ଟଙ୍କା। ଏଛେନ୍ ଗୁଟେ ଦେଖେଇଥିଲି, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ ଅଛି, 850 ଟଙ୍କା ମିଟର। ଦେଖିପାରୁଛନ୍? ଏଟା ଗୁଟେ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ। ବହୁତ ମାନେ ସୁନ୍ଦର ଡିଜାଇନ ପଡିଛେ ଆଜ୍ଞା। ପୁରା କଢ଼। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ବାନ୍ଧ ପଡିଛେ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ କାମର ଫିନିସିଂ ଦେଖୁନ୍। ମଲିଫୁଲର କଢ଼ ବାଗି। ମଲିଫୁଲ କଢ଼ ହେ, ସତ କେ ସତ, ମଲିଫୁଲ କଢ଼ ହେ। ବହୁତ ଛୋଟ ଅଛେ, ଫାଇନ ବହୁତ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଟିକେ ବି ମିଷ୍ଟେକ ନାଇନ। 850 ଟଙ୍କା ମିଟର। 850। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, କପଡ଼ା ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 120, 120। ଆଚ୍ଛା। ଏଟା ତ ଆଜ୍ଞା ଲାଗୁଛେ ଏଇ ଦିନେ ଦୁଇ ଦିନ ଭିତରେ ନାଇଁ ରହେନ। ନାଇଁ ରହେନ। ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ହଁ। ଆଉ ହେଟା କହେବେ ମତେ, 8 ଦିନ ପରେ ଭିଡିଓଟା ଦେଖବେ ଆଉ ଆଜ୍ଞା ଏଟାର କପଡ଼ାଟା ଦଉନ୍ କହିଲେ ମୁଇଁ କାଁ କରମି? ଆହା। 850 ଟଙ୍କା ମିଟର। 850। ଦେଖୁନ୍, 850 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ହଁ। ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛି, 850 ଟଙ୍କା। ହଁ। ଏନ୍ତେ କପଡ଼ା ମାନେ ଆଜ୍ଞା ରହେବା? ହଁ। ମାସେ ପରେ କହେବେ, ଇ କପଡ଼ାଟା ଦଉନ୍ କହିଲେ ଆମେ କାଁ କରିପାରମା? କାଁ କରବେ? ଦେଖୁନ୍, 850 ଟଙ୍କା ମିଟର। ବହୁତ ପୁରା ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ ଅଛି। ମାନେ ରେୟାରଲି ଯଦି ରିଷ୍ଟକ୍ ହେଇଥିବା ତ ଆପଣ ମାନେ ପାଇ ପାରବେ, ବାକି କହେବାଟା ମୁସ୍କିଲ। ଏଇଟା ତ ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଯେତେ କଲର ଆନେ, ଯାହା ବି କଲର ଆନେ, ଯେନ୍ ଦିନ ଆନମି, 3-4 ଦିନ ପରେ ଆର୍ ନାଇଁ ରହେ। ନାଇଁ ରହେବା। ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେ। ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ହେ। ହଁ। ମାତ୍ର 850 ଟଙ୍କା, କପଡ଼ା କେ ଛିକି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 120, 120। ପୁରା ବାପରେ, ଦୁଇ ପୁରି ରହୁଛେ ଫାଇନାଲ, ମାନେ ଫାଇନ ସୁତା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଏଛେନ୍ ହେଲା 900 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, 900। ସ୍ୱସ୍ତିକ ଆଉ ସପ୍ତା। ମାତ୍ର 900। 900। ଡବଲ ଟେରାକୋଟା। ହଁ, ଦେଖୁନ୍, 900 ଟଙ୍କା, 900 ଟଙ୍କାର ଭେରାଇଟି ଦେଖୁନ୍। ଆରେ ବାପରେ, ହାଉ କରୁଛେ ଆଜ୍ଞା ପୁରା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ କପଡ଼ା ନାଇଁ ରହେବାର ଆଜ୍ଞା। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହାଉ କରୁଛେ। ଆଉ ଆମେ 1000, 1100, 1200 ବିକଲେ କାଁ ହେବା? ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ କହୁଛେଁ କି ହୋଲସେଲ ରେଟ୍ ବୋଲି। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଥରେ ଆମ ନୂଆ ଦୁକାନ କେ ଭିଜିଟ କରବେ, ତାପରେ ଜାନବେ ଭେରାଇଟି କାଣା ରହେସି ଆର୍ ରେଟ୍ କେନ୍ତା ରହେସି। ରହେସି। ଦେଖୁନ୍, 900। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 900 ଟଙ୍କା ଜିନିଷ ଦେଖୁନ୍ ନା, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ସବଟା ଦେଖୁନ୍ ନା ଡିଜାଇନ। ଟନାଟନ କଲେକ୍ସନ ହେ। ଟନାଟନ କଲେକ୍ସନ। ଦେଖୁନ୍, 900। 900 ଟଙ୍କାରେ ଗୁଟେ ୟୁନିକ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଟେ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ପୁରି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ପେପର ଡିଜାଇନ ରେ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 900 ଟଙ୍କା। ଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 900 ଟଙ୍କା। ତାର ପୁରା ଫୁଲ ଚାର୍ଟ କଲର ରଖମା। ଆଚ୍ଛା, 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 ଆଚ୍ଛା। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 900 ଟଙ୍କା। ଆ ଦେଖୁନ୍। ଏଛେନ୍ ଆନଲେ ବି ତାର ମାନେ ଷ୍ଟକ୍ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଜାଗା ନାଇଁ। ଆଉ ଦିନାଦୁ ୱେଟ କରୁନ୍, ଆଉ ଦିନାଦୁ, ବେଶୀ ନାଇଁ, ଆଉ ଦିନାଦୁ। ମାତ୍ର 900। ଆରେ ଦେଖୁନ୍, 900। 900 ଟଙ୍କା ଜିନିଷ ଦେଖୁନ୍ ଆଜ୍ଞା, 900 ଟଙ୍କା। ପାସ୍କେ ଆସୁନ୍ ଆଉ କପଡ଼ା ଘର ନେଇକି ଯାଉନ୍, ସାମ୍ନାରୁ ଦେଖୁନ୍, ତାପରେ କହେବେ, ଦେଖୁନ୍। ଆସୁନ୍, ଆସୁନ୍। 900। ହୋଲସେଲ ଗୁଦାମ। ଏଟା 11 ଲାଇନ। 11 ଘରି ହେ? 900। ଆରେ ଦେଖୁନ୍, ମାନେ ଆପଣମାନେ ମାର୍କେଟ ଘିନୁଛନ୍, ଟିକେ ଦେଖି ଚାହିଁକି ଘିନବେ। 7 ଘରି, 9 ଘରି, ହେ ରେଟ୍ ରେ ବିକି ଦଉଛନ୍। ଆଉ 11 ଘରି ବି ଆସୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ହଁ। ଏକ, ଦୁଇ, ତିନ, ଚାରଟା କଲର। ଚାରଟା କଲର। ମାତ୍ର 900। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖି ଚାହିଁକିରି ଭେରାଇଟି ଘିନବେ। ଦେଖୁନ୍। 7, 9, 11 ଘରି ବାଲା ଆସୁଛେ। ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 900। 900। ଏନ୍ତା ଡିଜାଇନ ମାନେ ବହୁତ ଷ୍ଟକ୍ ରଖିଛୁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଛେନ୍ ଦେଖାମା ଆଉ ଟିକେ ବଢିଆ 950 ରେ ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଅଛି। ଆର୍ 50 ଏତକା। 900, 50 ବଢଲେ ତ ଡିଜାଇନ ବି ବଢୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, 950। ଦେଖୁନ୍, 50 ଦେଲେ ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅଧିକା କାମ ମିଲୁଛି। ଇ ଜିନିଷଟା ଆଉ ରହୁଛି କାଇଁ? ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। ବାପ ରେ ବାପ, କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ମାତ୍ର 950। ଯେନ୍ତା କଲେକ୍ସନ ହେଇଛେ, ମାନେ ଗୁଟା ଗୁଟା ଥାନ ପାର ହେଇଯିବା, ଗୁଟା ଗୁଟା ଥାନ। ଆମକୁ ତ ଆଜ୍ଞା କଷ୍ଟମର ଫଟୋ ପଠାସନ୍ ବନେଇକରି କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ବୋଲି। ଆଜ୍ଞା। ଏତ୍କି ବି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଅଛେ ଆମର। ହଁ, ହଁ। 950। ଦେଖୁନ୍, 950। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ସେଣ୍ଟର ଡିଜାଇନ ହେ। ବାବା ରେ ବାବା, କେତେ ଛୋଟ ଛୋଟ କାମ। ଦେଖୁନ୍, 950 ଟଙ୍କାର ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦେଖୁନ୍। ମଝି ପ୍ୟାଟର୍ନ ହେ। ମଝି ପ୍ୟାଟର୍ନ। ଏଇଟା ମିଡିଲ ରହେବା। ସେଣ୍ଟର, ହଁ। ଆଉ ଏଇଟା ସାଇଡ ସାଇଡ ରେ ମାତ୍ର 950। ରହେବା। ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ବୋଥ ସାଇଡ ବନାଲେ ବଢିଆ ଲାଗବା। ଦୁହି ଆଡେ ରହେବା। ଫୁଲ ଫୁଲ କୁର୍ତ୍ତି ପୁରା। ଖାଲି ମାନେ ଏଇଟା ଫ୍ରଣ୍ଟ ସାଇଡ ର ପକାଲେ ଭଲ ନାଇଁ ଲାଗେ, ମୋର ହିସାବେ। ଏଇଟା ବୋଥ ସାଇଡ କଲେ ଭଲ ଲାଗବା। 950 ଟଙ୍କା ଥାନ ଦେଖୁନ୍। 950। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, କଲେକ୍ସନ 950। ପୁରା କାଏ ଫୁଲ କହୁନ୍? ଇଏ ବାଗୋ, ଇଏ ବାଗା, କାଏ ଫୁଲ ବୋଲା, ଫଲସା ଫୁଲ। କହୁନ୍। ଏ? ଇ କାଏ ଫୁଲ ବୋଲବା? ଚାରଟା ପତର ଯେନ୍ ଏଇ ନଦୀରେ ଜଙ୍ଗଲ ଉପରେ ଥିସି। ପୁରା ପୁରି, ପୁରା ପୁରି। ତାର ନା ନାଇଁ ଜାନି। ସୁନସୁନିଆ ଶାଗ। ସୁନସୁନିଆ ଶାଗ। ଦେଖୁନ୍। ଏକ ନମ୍ବର, ଏକ ନମ୍ବର। ପତର ପୁରା। ଆର କପଡ଼ା ବି 120, 120। ଦେଖୁନ୍, 950। ବେବି ପିଙ୍କ, ବାବା ରେ ବାବା, ଫାଇନ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। ସୂର୍ଯ୍ୟ କିରଣ ଫେଲ୍ ହେ। ଦେଖିବ, ସୂର୍ଯ୍ୟ କିରଣ ଫେଲ୍ ହେ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍। 120, 120। ମିଟର ମିଟର ଭୁଲି ଯ, ଗୁଟା ଗୁଟା ଥାନ ନେଇକିରି ଯିବେ, ସବୁ ସରବା ଛନେ ଘଡ଼େ କେ। ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କା, ମାତ୍ର 1000। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦେଖୁନ୍, 1000 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। ଏ ଦେଖୁନ୍, 1000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦେଖୁନ୍। ବାପ ରେ ବାପ, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଇତାର ବି ପ୍ୟାଟର୍ନ ଦେଖୁନ୍, 1000 ଟଙ୍କା। ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ପ୍ୟାଟର୍ନ, ମାତ୍ର 1000। ଦେଖୁନ୍, ଇ କଲେକ୍ସନ ନଉନ୍, ବହୁତ ବଢିଆ ଲାଗବା ଆପଣମାନେ। କୁର୍ତ୍ତି ଢିଲା ଯାହା କପଡ଼ା କେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ତାର ବୁନା ଫାଇନ କେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ କପଡ଼ା 120, 120। ଏକ ନମ୍ବର, ଏକ ନମ୍ବର। ମାତ୍ର 1000 ଟଙ୍କା। ହଁ। ଇଟା ଇ ଦିନେ 2 ଦିନ ଭିତରେ ନାଇଁ ରହେ ଆଉ। ପିଲା ଲୋକ ବନଉନ୍ କି ଟୁକେଲ ଲୋକ ବନଉନ୍, ଜେଣ୍ଟଲ, ବଢିଆ ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଜେଣ୍ଟଲ ଲୁକ୍। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହାଇ ଫାଇ ମାନେ ପର୍ସନାଲିଟି ହେଇଯିବା ଏ ସବୁ କଲେକ୍ସନ। ଦେଖୁନ୍। ନଉଛନ୍ ବେଲେ। ମାତ୍ର 1100। 1100। ହଁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବି 1100। 1100। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କପଡ଼ା ଦିଶୁଛେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ତାର ଲୁକ୍ ବି ବଢିଆ ଅଛି। କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍, ଆଜିର କଲେକ୍ସନ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ? ମାତ୍ର 1100। ହଁ। ଦେଖିଲେ? ଏଥର ଦେଖମା ଆଉ କାଣା ନୂଆ ଅଛି। ୟେଲୋ ରେ 1100 ଟଙ୍କା। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଇ ପ୍ୟାଟର୍ନ ମାନେ ଥାନ୍ ନାଇଁ ମିଲବାର, ଆମନୁ ମିଲି ଯାସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। 1200 ଟଙ୍କା। 1200। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ଲାଷ୍ଟ ପ୍ୟାଟର୍ନ ଟିଆ ଦେଖୁନ୍ ହାତୀ। ଫେର ଚଲି ବଏଲାନ। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ମଝିରେ ନାନଥିଲି, ହେ ନାନୀ ବଏଲି ନା ଯେ ମୁଇଁ ପୁରେଇ ନାଇଁ ପାରବାର। ମାତ୍ର 1200, ଇଟା 1500 ଟଙ୍କା। ଇଟା ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ, ଇଟା 1200, ଇଟା 1500। ଆଉ ଇତାର ସବୁ କଲର ମାନେ ସବୁ ସେଟିଂ ଚାଲିଛେ। ଆମର ନୂଆ ଦୁକାନ ହେଲେ ଆମେ କଲେକ୍ସନ ଟା ଦେଖେଇ ପାରମା। ଦେଖେଇ ପାରବେ, ନାଇଁ କି? ଆଉ ଯେ ବି ଯେନ୍ଟା ନେବେ, ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ କରିକି ଟିକେ କଲିଂ କରିଦେବେ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଇ 8 ଦିନ ଟିକେ ଯାହା ବି ହଉ ଟିକେ ଅସୁବିଧା କୋଅପରେଟ କରବାର ଅଛି ବୋଲ। ତାପରେ ଦୁକାନ ହେଇଗଲା ପରେ ଆଜ୍ଞା କେନ୍ସି କଷ୍ଟମର କେ ଆଉ ଅସୁବିଧା କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ। ଯେତେବେଲେ କଲ୍ କରବେ, ଯେତେବେଲେ ମେସେଜ କରବେ, ଏତ୍କିଲେ ଆମେ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଇ ପାରମା। ପୁରା ରେଡି ଅଛନ୍।